Tuku tuu ni nachuun kida ña xii yutu va, tunduku to'on da nachuun kida ña xii, chuun uni va ni ta'an da xii. Yo creo que tiasqueh desde antes tixochicahuatihueh. Porque tlamo, pues yecah noihqui se namechonilcahua. Los pesihe wo de te veatne. Wei te veat que na banone de de na domi. De ukatama.